Евгений Степанович Афанасьев чужис Удораса Муфтюга грездын 42-ӧд вося октябрӧ. Школа помаліс Пыссаын. Армияын служитӧм бӧрас матӧ 10 во уджаліс вӧр лэдзысьӧн. А сэсся 76-ӧд воын локтіс уджавны «Выль туйӧд» районса газетӧ фотокорреспондентӧн. Сылӧн фотоясысь позьӧ вӧлі аддзыны сиктлысь олӧмсӧ. Сійӧ босьтӧ объективас вӧр-ва мичлунсӧ, уджалысь мортӧс, челядьӧс. Сэки заводитіс Евгений Степанович лӧсьӧдалыштны аслас фотояс дорӧ неыджыд гижӧдторъяс. Казялісны сылысь енбисӧ, ышӧдісны гижны висьтъяс. И 80-ӧд воын «Войвыв кодзувын» петӧ «Прокейлӧн сад», медводдза висьт. Кӧкъямыс во мысть петас серамбана висьт чукӧр «Медводдза кытшъяс» нима книгаын. Журналист Евгений Афанасьевӧс тӧдісны Удоралӧн быд пельӧсын, гижис кужӧмӧн, лыддьысьысьлы гӧгӧрвоӧмӧн. 94-ӧд воын сылӧн петіс нӧшта ӧти «Пурзьӧмӧн ар пом» нима книга. Сиктса морт сійӧ, дерт, аддзис быдлунъя олӧмсӧ да кужӧмӧн донъяліс художниклӧн синмӧн. Кувсис Евгений Афанасьев 98-ӧд воын. Ӧкмыс во мысть кувсьӧм бӧрас лоӧ йӧзӧдӧма нӧшта ӧти «Вежласяна поводдя» нима книга. Сэтчӧ пырисны Евгений Степановичлӧн медбур висьт, повестьясыс да челядьлы гижӧдъясыс.